Ӟечбуресь! Студиын Александр Биккузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Элькунысь вузкаронъёсын бакча сиёнъёслы дунъёс будэмысь ӧз дугдэ. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, ортчем арня куспын 4 манетлы дунояз сугон. Ог 2 манетлы будӥз дуныз кубисталэн, 7 манетлэсь ятырлы помидорлэн. Со сяна, дунъямын сылал, кынтэм чорыг, сӥль, маргарин, сьӧд чабей, кеньыр, тӧдьы пызь. Та пумысен аслэсьтыз малпанзэ вераз Элькун тӧро. Со вераз, кивалтэт дунъёслэсь будонзэс алон ласянь тырмыт уг ужа. Кивалтӥсь вуоно арняе та ужпумъя кенешон дасяны куриз. Туэ гырон-кизён ужъёслы элькун бюджет 600 миллион манетлэсь ятыргес уксё висъялоз. Со кылем арын мында ик луэ. Та но гуртлэн мукет удысъёсызлы кун юрттэт сётонъя положениосты эскериз Кун Кенешысь агропром огетъя ялан ужась комиссия. Туэ уксё висъянын бадӟымесь воштӥськонъёс уз луэ, но кылдӥзы куд-ог юанъёс но. Гуртоослэн малпамзыя, кылсярысь, укыр ичи юрттэт сётӥське емышъёсты будэтон удыслы. Нош кунгож сьӧрысь ваем сиён-юонэз асьме продукциен воштон понна нырысь ик та удысэз азинтыны кулэ. Удмуртиын со понна федерал бюджетысь коньдонэз возьмало. Вазенгес вал развитие АПК программа, со туж кельшись вал программа, но соиз вал направление чисто молочнойгес вал, животноводческой. Но туннэ нуналлы тани кулэ вал, конечно, более тӥни со овощной направлениегес. Овощной направление. Со луысал ке, тӥни со пормагес программа луысал ке, можно вал мар ке лэсьтыны. Ну, пока решение номыр принятэмын ӧвӧл на. Гурт удыслы мукет аръёслы сямен ик дась юрттыны егит тодосчиос. Кылсярысь, Мария Лебедева шаерамы ыштонъёстэк помидор мерттон бордын ужа. Ижкарысь гурт возёсъя академиын дышетскись нылаш грант но басьтыны быгатӥз. Тӥни та климатической камерамы. Тӥни татын будэтӥмы асьме помидоръёсмес. Тӥни та камераын можно регулировать тӥни тылъёссэ, кыӵе растениелы кыӵе кулэ. Нош отын микроклимат создаётся. Тани таӵе камераосын Мария Лебедева помидоръёссэ будэтэ. Аспирант тунсыко но кулэ луись проект бордын тырше. Со нимысьтыз губиез, микоризаез будосъёслэн выжыязы пыртон бордын ужа. Озьы будосъёс куасьмемлэсь но кынмемлэсь утемын луозы. Со сяна, городын кырсьомем омырын шугъяськытэк будыны быгатозы. Проектлы кулэ луись губиос шедьтэмын ини. Соосты городын предприятиос вӧзын будӥсь писпуослэн выжыысьтызы басьтӥзы. Параллельно милям ужъёсмы мыно препарат лэсьтон вылысь. И параллельно заграничной препаратъёс вылын уже асьмеос тренируемся, кызьы технологиез лэсьтыны. Умойгес мед растениослы луоз, концентрациязэ шедьтыны. Кызьы тӥни со растениослы лучше луоз будыны. Мария Лебедевалэсь проектсэ элькунамы но вылӥ дунъязы. Со «Умник» ӵошатсконын 400 сюрс манет грант басьтӥз. Коньдонэз ужзэ азинтонлы кутоз. Ар ӵоже со малпанзэ улонэ пыӵатыны тыршоз. Туннэ нуналлы препаратъёсын куинь опыт лэсьтэмын вал ини. Тӥни та опытмы помидоръёсын, соос будӥзы гидропонной установкаосын, отчызы подавался питательный раствор, и соос постоянно подпитывались уже раствором. Соос умой будӥзы. Мариен ӵош грантъёс мукет егит тодосчиос но басьтӥзы. Тунсыко проектъёс пӧлын вуэз чылкытатонъя фильтръёс, скалъёслы аспӧртэмлыко комбикорм, имплантъёсты лэсьтонлы лы цемент. Егит тодосчиослы юрттэт покчи предприятиосты наука но техника удысын азинтонъя фонд висъя. Туэ со Россия кивалтэтлэн кризислы пумит планаз пыриз. Озьыен, федерал бюджетысь висъям коньдонлэн лыдыз кык поллы будоз. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. ЕГЭ сётыны куриськон гожтыны луэ на тулыспал пумозь, но заявлениос кутӥсько ортчем аръёсы школаосыз йылпумъям егитъёслэсь гинэ. Али 11-тӥ классын дышетскисьёс, кыӵе предметъёсъя соос сётозы огъякун экзамен, быръизы ини. Та дырлы тодмо, 2000-лэсь ятыр егитъёс физика тодметъя тодон-валанзэс эскерозы. Капчиятыса, базовой шуись люкетсэ туж ӧжытэз быръизы. Озьы бере, вераны луэ, тросэз егитъёс азьланяз технической ӧрын дышетскыны но ужаны малпало. Эшшо но тросгес экзамен сётыны мылкыд карисьёс обществознание предметэз. Со кулэ юриспруденция ӧрысь факультетъёсын. Озьы бере, валаны луэ, кыӵе вузъёсын но факультетъёсын тросгес конкурс луоз. Ижкарын оштолэзе кык выль пригород автобус маршрутъёс усьтӥськозы. Таӵе шумпотон ивор возьма Дэри ёросысь Шудья гуртын улӥсьёсты. Отысен автобусъёс Ижкарозь но Дэри черкогуртозь лэземын луозы. Транспортъя министерствоын перевозчикъёсты шедьтонъя конкурс ялӥзы. Шудья гуртын туннэ 350 пала улӥсез. Та гурт вӧзын ик коттеджъёсын «Тихие зори» посёлок но. Оглом мыныны-ветлыны мылкыд карись калык трос люкаське. Чакламъёсъя, автобусъёс нуналаз быдэн куинь рейсъёс лэсьтозы. Туннэ элькунысьтымы ветеранъёслэн кенешсылэн пленумез люкаське. Арлыдоосын ӵош вераськонэ пыриськозы элькунлэн кивалтӥсьёсыз но. Кенешон сӥземын луоз Быдӟым Вормонлэсь 70 ар тырмонзэ пумитаны дасяськон ужпумъёслы, кылсярысь, ожгар данлыкъя нуналъёс сярысь федерал катлэн шаерамы быдэсъяськемезлы. Солэн одӥгез статьяез сӥземын батыр ожгарчиослэсь нимъёссэс дауръёслы кельтонлы. Ми со бордын ужаськом, кызьы тодмо, дано ним, кыӵе ке ёрослэн дано ним сётъямын, ми тыршемен валче тӥледын ӵош, Игра ёросын куинь муртлы, соос пӧлын Веретенников Аркадий Андреевич, озьы ик Красногорск ёрос Ипатов Иван Егорович, озьы ик Пичи Пурга ёросын Голубев Владимир Васильевичлы. Мон малпасько, пӧртэм амалъёс вань, опытмы вань, вань ёросъёс со бордын одно ик мед ужалозы. Шуныт дӥсь кузьмазы Кияса ёросысь реабилитаци центрысь пиналъёслы культура юртысь ӧнерчиос. Татын «Шуныт пӧзьы» акция радъямын вал. Керттэм дӥсь люказы быдэс ёросэн. Керттэм дӥсь люкамын быдэс ёросэн. Пӧзьыос, пыдвылъёс, ваньмыз трос ӧз луы ке но, сюлмысь. Та нылпиослэн соос же анай-атайзылэсь кыдёкын, анай-атайзылэсь шунытсэс возьмало всё равно татын. Ну, хоть кыӵе умой, уютный интыын мед улод, всё равно анай-атайзылэсь мӧзмиськод ук. А нош та арбериос со шуныт киосын керттэмын, капчи умой малпанъёсын сётэмын. Соослэн шунытсы, малпасько, нылпиослы но выжоз. Центрын секыт улон учыре сюрем пиналъёс уло. Оглом 28 нылпиос, куиньысен 18 аресозь. Татчы соос вуо куинь ёросъёсысь: Киясаез сяна, Сарапул но Камбарка ёросъёсысь. Котькудӥзлэн аслаз учырез. Соос лыкто, котькыӵеез вань. Ну, кыӵе тани семьяын будо соос. Соослэн семьязы аламак ке, соос отын, ну, кыӵе со, избысагес возё ке, соос татын раскрепаться гес карисько, но шӧдо, что ухаживать каро соос сьӧры. Нырысь татчы вуэмзы бере, валамон, тросэз курисько доразы. Котькыӵе анай-атай мед луоз но, со матысь адямиен кыле. Татысь ӧнерчиослы трос сюлэм шунытсэс котькудӥзлы сётоно луэ. Юртто палэнысь но. «Шуныт пӧзьы» выллем акциос ун доразы ӵем гинэ вуо. Тебе привет, тебе тоже привет. И тебе привет. «Шуныт пӧзьы» акцилэн кичӧлтӥсез Людмила Коконова луиз. Нырысь кема малпаськиз, валалозы-а, юрттозы-а. Бӧрысь кема дасяськиз пиналъёсын пумиськыны, мӧзмыт медам луы, малпанэз пӧрмиз, шуыны луоз. И мы собрали вот этот целый пакет варежек. Тут не только варежки, тут и перчатки, и носочки. Вот это мы всё привезли вам в подарок. Центрын пиналъёс куинь толэзьысен арозь уло. Озьы бере, нылпи юртъёсын сямен, дасезлы дышыса уг вутто. Котькыӵе кузьымлы шумпотэмзэс уг вато. Носочки такие у тебя будут классные, ладно? Ой, тебе нравится? Спасибо. Ой, ты дайте одну. Огкутскемен культура юрт оло мукет мерлыко акциос борды но басьтӥськоз. Али соос малпасько на. Но вераны кулэ, азьланяз ужаны мылкыд ӧнерчиос татын басьтӥзы. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын нырысьсэ рок-крезьгур шудӥсь удмурт группаос огазе люкаськозы. Концертэ пырисько Россиын но кунгож сьӧрын радъяськись пӧртэм фестивальёсын кыдам крезьгурчиос но али гинэ сцена вылэ потэмъёсыз. Концертэ пыриськисьёс пӧлын Silent Woo Goore, Garuda, Писпу но мукет коллективъёс. «Гурфест» нимо концертэз радъясьёс оско: азьланяз удмурт рок-группаос тросгес кылдозы. Со понна луонлыкъёс вань. Туннэ ортчоно ужрадын но чузъяськозы выль нимъёс но озьы ик выль кырӟанъёс. Репертуармы вужез но вань, вылез но луоз, выль кырӟан гожтӥз Роман Симаков. Со гожъя ӟуч сямен, мон берыктӥсько удмурт кылэ. Соин кырӟан озьы кылдытӥськом ми. Выль кырӟанмы луоз. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом котьку сямен 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.